Ariñagahañein ga seinsu ñana, o magañahagubei na ítaga katei, madügarügübei na aban muna ítara, o madüga ne ítaga katei, madügarügübei ne ítaga katei, ladüga no hariñaguba nuagu, kaba hariñaga gürigia nuagu, como di, kei hariñaga ya Jesús, kaba me hariñaga nuagu. Pero míchuguti Bungiu aba luwuyeri sífiri ligía woun, sífiri le líchugubei Bungiu woun. Aba sífiri le íderagutiwa lun wawanserun. Aba sífiri le íderagutiwa lun gayaraabei lan, buídubei lan lidin woun lidan wabagari, lagánagua yebe lererun. Pero ñein gürigia ariñawa lárigiñe lun hawagu. Aba hasaminarun luagu katei le lóuguati, luagu murusun, murusun. Lau arügüragiñe hasta lidan hasaminan, pero ladüga funa igaburi le, o funa wagüriarua. Pero sansiali dan, niduheñu. Adiá, sansiali dan. Siñati wasigirun abagarida kei meha dan lügüri, amu wabagari, ani lidan ti dan tima lidan wamá Kristu, buítimati wabagari. Amén.